Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa videona, ripengrang, ian dal·ani kobolde. Bilongen simsakna nanggipa kobolkon na·simangna ra·baenga. Na·simang ia videoko man·a dipet share ka·bo. Jedakode A·chik a·songo songdongenggipa A·chik manderangna ian nangchongmotgipa kobolkon ra·baenga. Da·o an·chingni A·chik a·songona ba Garo Hills-ona gipin biapchini Banggalrang nok rikna gita aro dingtang dingtang rabalko ong·jamaina ba panga puta ong·jamaina uandakgiparangko business ka·a dakenba an·ching A·chik a·songona bang·en gipin jatrang napaniko dakenga. Uandakani a·selosa an·chingni songsul noksulrango da·o bang·en bosturang gimaaniko dakskaenga. Ian da·oba an·ching A·chik manderangni a·pal kam ka·enba scooty donmiting somoio. Scooty bolsako ia manderang ia scootykon cha·oe ra·angachimni kobolna prataniko dakaha. Da·o ia Banggalko rim·anikoba dakaha. Ia bikeko salbaen bisong re·bana. Indiba da·o bisong an·ching A·chikrangni bike ba scootyko cha·oangachimna iako da·o bisong rim·aniko dakenga, na·simangba nikna gita man·enga. Uni gimin ka·sara A·chik ripengskarang, na·simang sakantian gipin jatrangko man·a dipetde nokchaksrangjaon ba songo napatna on·srangjaon nambata mo, ukosa na·simangna bang·gija share ka·atenga. Mainoba an·chingni A·chik a·songniko bang·en matchurangko cha·oaniko dakenga aro una agreba garirangko ba me·chikrangkoba da·o bilongen gipin jatrang rimanganiko dakenga. Uni gimin man·a dipetde an·ching gipin jatrangko A·chik a·songo napatsrangna on·jaoan nambatgen ine na·simang sakantikon mol·molaniko on·atenga. Na·simangara maidake nika, na·simangba na·simangni chanchiako comment box-o comment ka·eming uianiko dakatpabo. Da·o na·simang sakantian ua Banggalrangko rim·rikgipa manderangni talatgipa kattarangko phone screen-o knae ra·angna gita man·gen. Bano rim·achim aro mai dakmitingo rim·achim na·simang sakantian da·o talbate knana gita man·gen. Scooty chaowa, ia Banggal. Scooty ramarango donengachim, na·simang simsakbo mo. Ramao dongipako isong cha·oahana mo, nokgipade a·pal kam ka·achimna. Uko ramao dongako cha·oe katangaha mo scooty. Iako rim·a man·rikaha. Banoba accident ka·ahano rama kong·sa rikangmitingo uko man·rikaha mo. Iako rim·anggipa. Ian scootyde mo, ian bisongni cha·ogipa scooty. Iara bisongni bike ma·samo, bisongni ra·bagipa bike, Banggalrangni ra·bagipa cha·ogipani bike ian. Iaba cha·oa sakon. Da·o police-rang sokbaha.